کوئٹہ سرکاری اسپتال ڈاکٹر مارون ءِ سرا تیزاب کردی ویل ءِ ہلاپ ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن ءِ زہرشانی، OPDs ءِ بائیکاٹ کساس 40 روچ انت کہ برجاہیں۔ سول اسپتال ءَ زہرشانی کیمپ ہم جوڑ کنگ بیتگ۔ مزن وزیر شہباز شریف ءَ روکیں سال ءَ معاشی دیمروی، بیپاری چست ءُ ایر ءِ دیمروی ءِ سال قرار داتگ۔ گوشتگ، بیپاری برادری ملک ءِ معیشت ءِ سرین ءِ ہڈ انت۔ آئی ءَ بیپاری مردمانی جیڑہانی ترجیحی بن ءَ گیشگی وار کنگ، ٹیکس نظام گیش پلگار جوڑ کنگ، سینئر آفیسر ءِ ہمک ماہ کراچی ءَ تر ءُ تاب کنگ ءِ کڈن داتگ۔ پاکستان مسلم لیگ نون ءِ راہشون پارلیمانی سیکرٹری برائے فشریز معتبر حاجی برکت رند ءَ محکمہ سوشل ویلفیئر ءِ چیردستی ءَ ڈرگ بحالی سینٹر تربت ءَ تر ءُ تاب کتگ۔ زیر علاج منشیات ءِ عادی مردم ءَ چہ گند ءُ نند ءَ آہاں فراہم کتگیں سہولیات ءِ جائزہ زرتگ۔ بلوچستان ہائی کورٹ ڈاکٹر ماہ رنگ بلوچ، صبغت اللہ بلوچ، شاہ جی عمر قید سزا ءِ ہلاپ اپیل باقاعدہ سماعت ءِ واستہ منظور کنان ءَ ریاست ءَ نوٹس دیم دیگ بوتگ۔ آمید گس ءَ مزید سماعت غیر معینہ وھداں معطل کتگ۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری ءَ آزاد کشمیر پارٹی ءِ عہدیدار ءُ ٹکٹ ہولڈراں چہ تران کتگ۔ گوشتگ، پاک فوج ءِ خلاف ہچ گپ اوپار کنگ نہ بیت۔ سیاسی رہشون ذمہ داری ءَ گوں گپ بہ کناں، قانون نافذ کنوکیں ادارہ اے ردا پٹ ءُ پول کن انت، جبکہ سیاسی مسائل ءِ حل بندوک یا دھرنا ءَ ابید آئینی ءُ جمہوری وڑاں کشگ بیت۔ کندکوٹ گوزپو پولیس فائرنگ ءَ چہ ٹپی بیوکیں محنت کش مہر اللہ شیخ بیران بوتگ۔ ویل ءَ پد کہول ءِ مردماں میت انڈس ہائی وے ایر کنان ءَ زہرشانی درشان کتگ۔ چرشی سبب ءَ سندھ، پنجاب، بلوچستان روکیں دگ ٹریفک ءِ واستہ بند بوتگ۔ زہرشانی کنوکاں بہتام جتگ کہ مقتول مہر اللہ شیخ بے گناہ بوتگ۔ وادی نیلم ءِ دمگ ءَ مظفر آباد ءَ روکیں کوسٹر جھلیں کنڈ ءَ کپتگ ءُ ویل ءَ آماچ بوتگ۔ ویل ءِ آسر ءَ دو مسافر بیران ءُ ٹپی۔ ویل ءَ آماچ بوتگیں کوسٹر ءَ کساس 15 مسافر سوار بیتگ انت۔ امریکی سینٹرل کمانڈ سینٹ کام ءَ دعویٰ کتگ، امریکی فوج ءَ ایران ءِ ہلاپ نوکیں فوجی کاروائی بندات کتگ۔ بیان ءِ ردا ارشانی مول ءُ مراد آبنائے ہرمز ءَ بیپاری گراباں نشانگ جوڑ کنگ ءِ واستہ ایرانی عسکری صلاحیت نزور کنگ ءُ زری روگ ءُ آگ ءِ تحفظ ءَ یقینی جوڑ کنگ۔ مرکزی انجمن تاجران بلوچستان ژوب ءُ لورلئی ڈویژن ءِ پیسریگیں قبائلی ضلعاں نوکیں ٹیکس ءِ نفاذ رد کنان ءَ زوت واتر زیرگ ءِ لوٹ کتگ۔ انجمن ءَ ہبردار کتگ کہ اے تسلیم بیت نہ کنت۔ تیوگیں بلوچستان ءَ زہرشانی تحریک دربندیں ہڑتال ہم کنگ بیت۔ ضلع کرم ءِ دمگ شلوزان تنگی ءَ فیڈرل کانسٹیبلری ءِ یک چوکی ءِ سرا سلاہ بندیں مردماں ارش کتگ۔ پولیس ءِ ردا ارش ءِ آسرا FC ءِ ہپت کارندہ ٹپی بیتگ انت۔ مزن وزیر شہباز شریف ءَ چہ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چوہدری ءَ گند ءُ نند کتگ۔ گند ءُ نند ءَ وزارت داخلہ ءَ چہ ہمگرنچی امور ءِ درگت ءَ گپ تران بوتگ۔ ملک ءِ سرجم ءَ سیاسی جاور ءِ سرا ہم ہیال ءُ لیکہ درشان کنگ بوتگ۔ مزن وزیر شہباز شریف ءَ گوں چیئرمین NDMA لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر ملک ءَ گند ءُ نند بوتگ۔ گند ءُ نند ءَ مزن وزیر ءِ آفس ءِ نیمگ ءَ چہ شنگ کتگیں بیان ءِ ردا مزن وزیر ءَ مون سون ہورانی وہد ءَ صوبائی سرکار ءَ صوبائی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیاں گوں رابطہ گہتر کنگ ءِ کڈن داتگ۔ سر وزیر سندھ مراد علی شاہ ءَ گوں قومی پیغام امن کمیٹی ءِ ڈل ءَ گند ءُ نند کتگ۔ ڈل ءِ قیادت مولانا طاہر محمود اشرفی ءَ کتگ۔ گند ءُ نند ءَ صوبائی وزرا، اعلیٰ سرکاری ءُ پولیس حکام، علماء کرام، مشائخ ءُ جتائیں مذہب ءَ چہ سیادی داروکیں راہشوناں بہر زرتگ۔ امیر جماعت اسلامی کراچی منعم ظفر ءَ گوشتہ، لیاری دمگ پھول پتی لین ءَ جماعت اسلامی ءِ کارگس ءِ سرا دستی بمب ارش ناشرکاری۔ کراچی سول اسپتال کارندانی عیادت ءِ واستہ اتکگ ءُ منعم ظفر ءَ گوشتہ، سئے کارکنان ءِ جان ءِ جتائیں بہر ءَ چھرہ لگتگ۔ عالمی مالیاتی فنڈ ء انوگی مالی سال 2027-26 ء پاکستان گران نیادی حکومتی مقررہ ہدف ء گوستگی مالی سال ء مقابلہ ء گیش گران نیادی ء 8.4 درسد گیش بوگ ء خدشہ ظاہر کتہ۔ اقوام متحدہ ء متعین چینی مندوب ء گوشتگ، امریکہ ایران ء گوما جنگ کنان ء میان استمانی دمگاں زوراکی نیمگا برگ ء انت۔ درملکی رسانکدر ء ردا اقوام متحدہ ء چین ء مستقل مندوب سندی ء گوشتہ، امریکہ ء رویہ ء سببا غزہ ء بحران برجاہ انت۔ انوگی مانسون ء ہور ء بالائی دمگانی نیمگ ء چہ ہار ء ریل ء سببا تربیلا ڈیم ء آپ ء ذخیرہ ڈیڈ لیول ء چہ 101 فٹ گیش بوتگ۔ تربیلا ڈیم ء تہ آپ آہگ ء تہ مدام گیشی بیگ ء انت۔ تربیلا ڈیم ء آپ ء ڈیڈ لیول ء چہ 101 فٹ ء چہ گیش بوتگ۔ پاک فوج، ایف سی، بلوچستان پولیس ء ہمگرنچی آپریشن شابان برجاہ انت۔ اے نیاما فتنہ الخوارج ء ہلاپ ہوائی، زمینی کاروائی کنگ بیگ ء انت۔ بنشون ء ردا کاروائی آنی تہا گیش سئے ناشرکار جنگ بیتگ۔ کوئٹہ ء سانحہ زیارت ء درگت ء آل پارٹیز حکومت ء نیام مذاکرات یک رندے پدا بے سوب بوتگ۔ آئی ء پد نندانک کمیٹی ء کہلے مردماں زہرشانی برجاہ دارگ ء جار جتگ۔ بابر یوسف زئی ء ردا کوئٹہ ء دمگ کوئلہ پھاٹک ء برجاہیں حکومتی جل و لواحقین ء نیام ء مذاکرات، جوڈیشل کمیشن ء ہوار ایدگہ لوٹانی سرا پیش رفت ء درگت ء سرپدی دیگ بیتگ۔ نوشکی قومی شاہراہ این 40 ء سر اسٹیشن ء دمگ ء سرا سیکیورٹی فورسز ء دو نیمگی ٹریفک معطل کنان ء دگ بند کتگ۔ آئی ء چہ شاہراہ ء سرا گاڑیانی مزنیں قطار لگتگ۔ روڈ بند بیگ ء سبب ء مسافر جنجالانی آماچ ء۔ کھڈکوچہ مدینہ ہوٹل ء نزیک ناشناسی سلاہ بندیں مردماں کاروائی کنان ء ہشت مزنیں گاڑی وتی قبضہ ء زرتگ۔ ویل ء ہال رسگ ء پد قانون نافذ کنوکیں ادارہاں دمگ ء کاروائی بندات کتگ۔ زیارت و ہنہ اوڑک ء ناشرکاری انوگی ویل ء ہلاپ، بلوچستان ء دگہ شہر ء وڑا چمن ء ہم آل پارٹیز ء نیمگ ء چہ مزنیں روانک کشگ بیتگ۔ وادی زیارت ہنہ اوڑک ء انوگی ناشرکاری ء ویل ء ہلاپ کوئٹہ نندانک ء تناظر ء آل پارٹیز تاجر اتحاد شامل سیاسی مذہبی جماعت ء تاجر تنظیمانی اپیل ء سرا ضلع قلعہ عبداللہ ہم زہرشانی درشان کتگ۔ آئی جی سندھ جاوید عالم اوڈو ء گوشتگ، ڈاکٹر آکاش گھوش کیس ء ہوار سئے ملزم دزگیر کنگ بوتگ، جبکہ دو ملزمانی پجار ء آہانی دزگیری واستہ کاروائی برجاہ انت۔ چرشی ء ملزمانی دزگیری ء سی سی ٹی وی فوٹیج ء ہاسیں کرد ادا کتگ۔ کوئٹہ ء دمگ ارباب کرم خان روڈ ء مری اسٹریٹ جنگی ء نیام ء تیر گواری ء نودربر محمد حسان بیران۔ ہالانی ردا جنگی ء ورنا چہ موٹر سائیکل چاپگ ء کوشش کتگ۔ صوابی ء پولیس گاڑی ویل ء آماچ بوتگ، یک پولیس اہلکاری بیران جبکہ چار ٹپی۔ بنشون ء ردا ویل کرنل شیر خان انٹرچینج ء نزیک موٹر وے سرا پیش اتکگ۔ ہزانگ ء وزیر محمد اورنگزیب ء گوشتگ، پاکستان گیش بیوکی آبادی یک مزنیں چیلنجے، آئی ء رکھگ ء واستہ وھد ء سرا گامگیج زورگ الم۔ اسلام آباد ء ورلڈ پاپولیشن ڈے ء موہ ء برجم بوتگیں مراگش ء تران کنان ء ہزانگ ء وزیر ء گوشتگ، نیشنل پاپولیشن کونسل ء قیام ہاسیں پیشرفتے، کمک آبادی درگت ء پالیسی سازی موثر گامگیج ء کمکار ثابت بیت۔